Hello, ladies and gentlemen. This is the stripper that we contribute money for, that we use to entertain every one of us here, all the way from United States of America. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Alex, let me fresh. Oto. Are you playing? What type of playing is this? This is playing. Blood of Jesus! Blood of Jesus! Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry, don't cry, don't cry. Hey, mumu man. Continue. Which kind of stripper be this? Eh? Who pay for this kind of stripper? Come, wey dey dance with comot clothes. Come, you this one, come here. Which kind of stripper be this one sef? Which one be this nonsense sef? Now, wetin you talk for now? This thing na money be this one. The money be this one. Wetin this man dey play? Wetin dey dance for here? Like, money go. Na the stripper be this one. Na the stripper be this one. Which kind stripper carry come give us for here? So, wait, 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 wait. No, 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 no.